No do Blunja, do kónca, běłeho kónca. Tam, ach, čece, čece, to było šwarne. Tydźeń, ten tydźeń prjedy teje kermuše jo ta moja ćota přišła a nam jen cyły tykanc přiwjezła. A to jo była taka ta Einladunga. A my smy kóžde lěto tam jěli. Haj, hobjed tam, smy pón wjesy, tu jo była k wobjedu a pón dobry tykanc. A pón smy domoj jěli, a až som ja hišće małka była, mój nan mje pón na te koleso a pón jo pjany był a pón jo se zwróćił ze mnu. Haj, to ja njezabudnu, to jo było tak šwarne. Haj, to jo było wirklich šwarne. Ja som jednu ćotu tam měła w Blunju. Ach, to je ta cyła, my to zwanzig, bestimmt byli 20. Haj, wjelike blido tam nastajali a wšitcy hromadźe sedźeli a se spiwali a se wjeselili. A no, a kus pili. A pón mu nic, ja som dźěćo była, aber mój nan, ně, pón pjany był a pón je ze mnje trotzdem z kolesom domoj jěł. A ja njejsom to tak strach měła oder što. Nic se njeby vielleicht nichtón synuł tam na te, jednom pjanom čłowjekoj na te koleso. Ach, to jo było šwarne. A to wót Blunja do Noweho Města jo było daloko. Zabrod a Pumpa a pón se do Drětwy a pón Šprejcy a pón ješće, tak smy mój jěli do Blunja. Haj, to było daloko. Tak kaž nět to njejo nic było. Aber to jo, to se jěło, to jo było, smy móhli jěć. Dla toho vielleicht smy jěli čez Šprejcy a Drětwu tam. To je tak wjace było, to jo, kak da mam ja prajić, štrasy. A hdyž bychu móhli tež čez Bórkhamor a pón tam Zabrod gleich. Aber to jo bloß někajka šćežka była. To jo pón tak to lěpje było. Tam móžeš pón jedyn pić, a hdyž na šćežku jěš, njemóžeš jedyn pić, móžeš pón strowy być.